Iri manti ɲamo iri wane kosinay kaŋ yaŋ funu laabu waaney ra, ACI Gaabeero ize, i wane baakoy. Da koyne borey kaŋ yaŋ ka ngey wane sattey maa ga, kaŋ yaŋ se i ga ne association, iri go ga ni kulu barka nda kaayaŋ. A banda iri ga to ACI Gaabeero bari bata ga. ACI Gaabeero, Association Culturelle Internationale, manti kala zurumante satta no kaŋ ga naamay kulu margu. Gaabeero day, da i ne gaabeero, manti kala ganda no kaŋ ga jama kulu margu, a ga ciiney kulu margu, a ga naamey kulu margu. Lokaci kuuku banda, kaŋ iri diyaŋ ga, wala ACI Gaabeero satta diyaŋ ga, iri boro boobo n'iri wane naamey furu. D'iri ne naami mo, iri ne ciine. D'iri ne naami, iri ne alaada, d'iri ne naami, iri ne care diyaŋ. To, ACI Gaabeero laasaabu kaŋ iri baayaŋo kulu, iri n'iri wane naamey wo furu. To, wo-din sabbay ra, ACI Gaabeero na satta ka taray, kaŋ yaŋ ga ka ga goy nda naamey din, i ma ni tunandi, izeeney kaŋ yaŋ daray yaŋ, i ma ni tunandi, da koyne, jinay yaŋ kaŋ go iri se sohõ yaŋ, i ma maa taji yaŋ daŋ i ga, kaŋ borey ga hin ga hinfaani nd'ey, zama waato iri dondon borey waate, jinay wo-din yaŋ a si no. A si boro kulu se tuguray ra, hunkuna, iri borey baayaŋo kulu n'iri naamey furu. Ciina do haray, a ga sandi hunkuna, iri ra afo go kaŋ ga hin ga salaŋ miti-miti 30 nda care game ra, kaŋ se i ga ne sogondi, bora mana ciina fo daŋ. Yaadin no, iri wane batey kaŋ yaŋ iri ga te yaŋ, baayaŋ ga iri go ga iri naamey furu, ga naami waani daŋ batey din ra. Zama hunkuna, da boro du batu, a ciya bine kaani batu no, a ciya bine saray batu no, ni ga di iri ga naami yaŋ sambu ga daŋ, kaŋ iri si hin'ey, iri go ga ni ceeci, iri mana duw'ey. Ni ga koy ga hari yaŋ te kaŋ ni sinda a gaabi, ni mana tubu mo boro kulu ga. To, iri ciya day, iri si du, iri mana iri naami zeeney baafunandi, waaney kaŋ iri go ga ceeci mo, iri si duw'ey. Kala day iri te kooro kaŋ daŋ ni saaji. Da a goro saajo ra, hangasiney ga a ŋwa, da a ka kwaara mo, nga nda hincin koyey si ta da care. To, iri mo, iri te danga yaadin cine, zama iri na iri naamey furu, naami waaney kaŋ iri go ga ceeci mo, iri si waan'ey, iri si hin ga ni te, zama iri hina nda borey din hina, i manti afo. Wo-din sabbay ra, ACI Gaabeero, satta no kaŋ ka ga kay, ga kaŋ ga sinji, kaŋ ga naŋ iri wane naamey din, iri ma ni baafunandi. Izeeney kaŋ yaŋ go ga daray, iri ma ni tunandi. Itajey kaŋ yaŋ go no, iri ma maa yaŋ daŋ i se. ACI Gaabeero, za han ka hane, a du nga tira kaŋ ga a no fondo, a ga nga goyey te, a na goy yaŋ sintin. A go no goyey din ra, ACI Gaabeero na sance yaŋ feeri. Da iri ne sance, gurupu-gurupey kaŋ yaŋ i ga feeri WhatsApp boŋ, a se no ACI Gaabeero satta ga ne sance. I na sance 26 feeri laabey ra. Wo-din banda, ACI Gaabeero, a na sance yaŋ feeri laabu yaŋ ra, kaŋ ga to laabu 16. Wo-din banda, ACI Gaabeero, da boro kaaru hunkuna falfay boŋ. Da iri ne falfay, ngey no ga ti sittey, kaŋ yaŋ ga ti Twitter, Facebook, WhatsApp, da Internet, acigaabeero.com, acigaabeero.net, da YouTube. Wo-ne yaŋ kulu hunkuna, za ni ga kar, ni ga du ACI Gaabeero, da goy kaŋ yaŋ i go ga te. Goyo banda, ACI Gaabeero, a na tira yaŋ ka taray. Tira yaŋ din, a ba ga salaŋ no iri wane intaasey boŋ, da hinfaani yaŋ kaŋ yaŋ go i se, wala doori yaŋ kaŋ i ga safar, iri dondon naamey ra. Tira fa mo, a ga salaŋ no iri hunkuna nda suba dooriizey boŋ, kaŋ yaŋ go ga iri za ga kay, da safar yaŋ kaŋ yaŋ, mate kaŋ boro ga te ga ni safar, iri dondon naamey ra. Wo-din banda, ACI Gaabeero, a na laabaari sambuyaŋ tira ka taray, kaŋ a na a maa daŋ Fafara. Fafara mo, a si iri se tuguray ra, nga no iri dondon kaayey, a ra no i ga ngey jinay darzantey daŋ ga gisi. Wo-din se, ACI Gaabeero, a na laabaari tira daŋ Fafara, kaŋ ga borey no laabaari, nduɲɲa care-carey kulu ra, handu ga ka handu. Fafara din mo, i ga a wane hantumey te da zarma ciine ize zeeney kaŋ yaŋ borey n'i furu, da zarma ciine ize tajey kaŋ yaŋ i daŋ, ACI Gaabeero maa taji yaŋ daŋ i se. A go no koyne, ACI Gaabeero goyey kaŋ a te yaŋ,